Hello, hello, sopite ho. Vei langa kabol le. Hello, hello, sopite ho. Kaja jeh a chu jet langa kabol le. Sipai mittam thu hi ha sei behseh jeng uvin na. Sipai mittam dan dan. Ahilou jong le iti ham. Sipai nungah tamtah kop mi ti ho bang na. Hi a kithang he jeng eiho lah a. Hiche dinga hi adihlou dan, hi point ni ham kasei diu. Amasa, sipai koi ham na. Eiho kagel a sipai chu. Leinoi a kona kiladoh a kisem lou chu. Cement a kona kisem a sipai kipang hilou chu. Sipai jong chu, eiho thing chunga kona kila, hung kilou lha. Leiko a kona kilaidoh hideh lou chu me, sipai jong chu mi thotho chu me. Nang le kei tabang thotho chu me. Ale, sipai mittam e ha sei behseh uve. Ale, amasapen a chun sipai jong mit ni anei, eihon jong mit ni nei uvin o. Amit no tam deh poi kati ne. Ale, tua, he diu khat chu, alhangpi a ho langa, sipai jong Christian hiu chu la, helong na. Nang, eiho, in langa um ho bon ve tung u. Kum lhung keke a hoi ni kai uva, maicha maijao uva, ahivanga mihem chavai thotho chu me. Lungmong a um thotho chu me, ahivang sipai chu kave ta vang. Kolang thinglhang lang peh a na. Koiman lung mu pha talou, hiche thinglhang lang peh a. Tua hi thinglhang kom hi, sipai keke. Etang tabang thinglhang lah a ko. Hiti lah a tung hai um uva. Mi jong amu kha talou chu me. Hiche lah a um a Facebook, WhatsApp a mu chu jeng chu. Na. Hiche a chu um uva bon chu mittam lou da da hi kati chu me. Hiche chu ahi. Hiche sang se, hiti chu isi sang chu taopi jo leu hen na. Kati hi. Point number 2 a chu. Ale, sipai jouse mittam lou chu me. Henge mittam chu um nante 1% ham, 2% ham bou ve ja. Evang a, sipai mittam, sipai mittam. Ete keima hinkho jenga jong, nungah kadei tah khat um chu. Ale vanga chu volleyball bik chi, sport mi hi ja, inkoten asoh na asoh. Ema inkote gel a chu ipi tam til hen, sipai ho mittam e na. Kei a mit ni se se kinei a, hoilang chu kamittam ding ham ti le. Ema inkoten sipai mittam e, kihetpi hih in, kihoupi hih in. Ati uva chu, hiti kichai ta. Ale hitabang chu sipai ho na hatoh a hatoh ta chu. Ale, chijeh a chu. Sipai lai 1% ham bou pi, ei khat ni, langkhat a chu, natong dang ho, police ga tiu te. Police ho, kote ha no ga dem dang tin he jeng uvin na. Ahilou vale natong dang dang tong ho, businessman a lep le tho lai khat bol ho chu. Het jeng chu la. Sipai a chu, athisan a tiu la chodoh sum le pai a chu na. Achavai lou ja da hi kati, 1% bou hi. Hijeh chun 99% ho jeh chun 1% ho hi tua pan ahi. Sise pou te ga ti nom le na. Point number 3. Athupi pen chu ahile. Sipai ho jong chu. Sipai hinkho aha dan khu na. Jada la mau ke kya? Kaloipa kan man hi chu video sawa le tam le. Sipai ho jong khu dan noi khau tah noi a um chu me. Hoin jong kai thei lou, hoin kai a pa manga chi ding jong le. Outpass kila ding, outpass kila ding a chu soi som ngai ahi chu me. Amun amun a. Chuti jong iti pha na ga kimu kit lou. Mate Bible simna man pha jong um lou. Bible iga phet kei vet ko le la ngai. Pray sabdan an ti kit la chu kichi kit na. Ale, ahilou jong le. Compulsory a het lou ding hin, compulsory a Tuesday ni le khun mandir a kichi chu. Alai ho keu chu. Hiche dung pha te le chun kei jong kaloi ho dung ja no Christian pasal ja no pa chu. Christian, sipai ho chu. Che lou a ki um chom hai chu me. Aning langa kijam doh a punishment kiman hai chu me. Lai noi a che nom dan dan chu. Alangkhat a tua prasad hung kihom na. Hiche. Anom pa sipai sunga puja bol pa sap bol chu. Jesu, ama hom ko. Prasad anom phat teng leh, kine lou ahi chu me. Ine lou jeh a punishment jeh a veng phot kiman chu me. Ahivang a eiho tua phai dunga, ahilou jong le ko khu lai kha ti ho dunga, prasad ine ja ja jeng u na. Hiche chu hijeh a chu kaga sei be na, point number 3 kaga sei be na pen chu ipi ham ti le. Hitabang dan khou tah noi a um vang ho ahi. Hiti chu, ama kihom ka um nauva hi, kol ho dan noi hin du noi ahi. Ka um dih lou hi. Hijeh chun sipai ho mittam thu mala la. Ahinkho a hahsat nau. Pathen thu a hahsat nau hi, hethem pi jo diu. Kei vang chun sipai dei, dei lou. Video te, mi jo te. Government dei lou chu sipai, government dei lou, kadei lou kati le, kasipai kala chu, kita ni om pa kasei lou ne. Hello, bye bye.